This is your dad in his 20s, enjoying life before you arrive. Hai chiu madai, nampiu. Hai. 21st December 2025 madai. Chara ki maluang a khanglo nai la bambo-e, Sunday school ki bam phui-e. Si Sunday school loi sai liu di Christmas ga chalui ndu khai raleng. Chalui kadao raleng chiu khang bambo-e, nang pao lungsi bao. Sisai nang pao misek. Nang pao namsiu bao. Ania, khang tao bambo-e. Akhang thiu bam teng di tingkum nkai pansan ga lungbo gu ringting ga nampiu liura. Chiu meng sang mengbo gu lunlung ga lung makge chang sip bamme. Naliu di hai magu video phui khailo. Nampiu khugasu kawibo di point na bamsai lura kamlo. Aram kumtang lu, Wainam Long lam di tatang la lu, che pu sa bam khaodai tuna. Nam Long di sa haisa. Te chiu raleng nang khon bam ne, te piang nang ke ni a. Seng sui pi na pi, si lilo, puni lam sa wang lam pi sa. Kumtang lu, te chiu loi lu, wa. Yimdu phui me di le. Rocky lam hai decoration tienkhaibo pa phui lu. Palan lu, bazar lam, dukan ta lu. Dukan lam sai na talap chiu khaiya khang lu. Talap se di, talap chiu lu. Iwa talap chiu tane, chingam se lu ni, chingam. Chingam lulu kumla lu, che Rocky Mall lo ngan tao wa. Liu mara mai tapa tawa do phui bamme. Sui ba khangsa do sita de. Stalls saomai hai, tuzang maituang zuan na bammai, food stalls, tea stalls kagoi tasa bam tuang e. Nangniu ni njialo. Long ground sa haichiu bamniu made ni, 2025 December tingsa. 25 manon na. Oh, 2025 de be. 25 December de. 2025 December de be. Haisa, haichiu bamniu made, Orange Festival, haichiu bazai kam bamniu made. Nang tu lungkum la, nang nai tu, nang liu tu. Lungkum la mui ngabo, aram Tamenglong kumla bam rama ha rama di sita ne. Chiudi naliu di, haichiu ting 2025 ting, haichiu gu changi changi e, chiubo si khatang ni lawan naliu leng video taliu khaibo-e. Redeem san ba. Pao bet sa. Pao bet ku khala ta ni ha. Long mai gu. Rocky. Boot gasu. Phui kum hai, haichiu. Kalong dong ngam san siak. Ngam kha de. Big bang di, di chang, ku chang bamme. Rocky di awang khailu bamme.